Ăn dêh nkra nau sông sa. Tăm tai mông, puăn mông. Ăn ta. Ăn ta, ăn ta. Kuăch kuch ôi lĕ, dôih sa su dôl. Ê, sa mse chay hả? Lam ơi, mân lăng, sa ra, sa ra. Sa chay, sa chay ba. Rồi, sau khi Rumi con sau đi được. Sa Grab hả? Sa mon ma. Sa hôm na. Mok wa. Tho ta ma ajan. Sa tai. Sa hôm ta nê. Sa sai kơ dư.